चलो। Counter, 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 counter. और इसका, कहाँ तक खेला है? हाँ? अरे, इसका नाम नोट करो तो अगला कंपटीशन नहीं खेलेगा। नाम नोट करो इसका। तो गिरे था। सात था, सात फिर जा। यस। Next match, Mr. Abdul Hakim. चलना, चलना, ठीक है, लटके। ए, थल्ले हत्थ ला। ਲਾ ਲਾ। ਥੱਲੇ ਹੱਥ ਲਾ ਲਾ। ਥੇਲੀਆਂ ਲਾ। ਹਾਂ। बस काली नहीं डालना, काली नहीं डालना। Yes. अरे, दे। Breakfast, lunch और डिनर हमारे पास। Go, go, go. Good one, good one. Good, good. Oh, aste, clean. Aste, aste. Steady, steady. Yes. Good, good, good. अघि नआउनु। ओए, ओए, ओए। Oi, oi, oi. Ina guri.